Baltazar wa Baluba. Baltazar Muluba. Mulunda, bebe yo ko unonga ni amiwa. Kadi nadi nsaka untumine ma vidéo. Sur 400 combien de vidéos ngidishine, 30 combien? Ye mukaji wa ministre undi nandi. Hein? Po ulama nkamba Baltazar, Baltazar, kusakulanga mo bingi. Bantu banya quartier Mituntulu banya kuyuka amba ndalanga nandi. Ke bya mo bya mwine mukaji ya ministre uno. Mukaji ya ministre kosela monka. Baltazar. Ya kunena Baltazar. Nkupe makuta, nakupe makuta, mwanda ubenya kusaka kunena. Kokinena. Baltazar. Ubanya, kokanena yo. Est-ce que mwana ya mwana ukwete Baltazar? Kadi wabinena monka. Mfwile'ko lusa. Baltazar, mfwile'ko lusa. Kyo mpela quartier Mituntulu ya lamani. Baleke quartier Mituntulu ke dyuke mulo mwana amba yo Baltazar. Bo ko est-ce que Baltazar? Kaluje makuta. Mone ko musa yo kunonga. Wa je ko kuna yo monka. Nkidi kunena. Kivwana'ko Kiluba. Kokanena yo monka. Merci Baltazar. Kyo mpela kutela'mo Baltazar, ke binena mo, kama kyo Baltazar. Ok, c'est bon, c'est bon. Amiwa ne kya ba Christian, nami kya ba Christian. Merci Baltazar, kya ba Christian. Nkidi kunena bibi, umfwile'ko lusa. Baltazar, abewa. Te wa meni. Usa kuna monka. Ok, kwa. Merci Baltazar. Kadi yo Baltazar, umo wa kwanza kolo mami Mituntulu. Ne Baltazar naita biya. Ne Baltazar naita biya.